Wah, rajin melum bawui, era. Tengah nah mander ka manuk ai, mander ka tama. Coba cara lu bakas, melum bawui manuk saluse tuh. Kene era pakai anu lah. Tarik sama menarik, kua. Iye, nanti sekitai batang pisang hete. Pisang balik. Ini masih sekitai mau ke panganan. Mau bahu lakau nih. Kapan mangat nih, tengah ha? Belum beres nih. Batang pisang. Nah, pakan ternak nih. Masak nasi ternak. Masakannya. Masak nasi ternak. Hewan ternak kita sendiri.